Коми-пермяцкӧй кывлӧн декада кежӧ быд заведеннёын чулӧтчӧны зэв интереснӧй мероприятиеэз. Ӧтік сэтшӧм чулаліс карись 11-ӧт номера челядь садын. Кудымкарын кыдз школаэзын, сідз и челядь саддэзын старайтчӧны учӧтсянь велӧтны пиэсӧ коми-пермяцкӧй культура дорӧ. А медбур луннэзӧн эта понда лоӧны коми-пермяцкӧй кывлӧн лун, кӧда пӧръятчӧ миян крайын февраль 17-ӧт лунӧ, да роднӧй кывлӧн международнӧй лун, кӧда быд год пӧръятчӧ февраль 21-ӧт лунӧ. На этой неделе у нас неделя посвящена конкретно коми-пермяцкому языку. И к этому приурочен праздник, который мы провели, конкурс 18 числа. У нас проходило по нескольким номинациям: конкурс чтецов. Стихи дети читали на коми-пермяцком языке. Подвели итоги конкурсов между родителями. В трех номинациях он у нас проходил. Это костюм для ребенка, родители шили, костюм для кукол и кукла в национальном костюме. Кыдз челядьлӧ, сідз и ай-маммезлӧ сэтшӧм представленнё бура гленитчӧм. А сяма аканнезӧн ӧні позяс орсны, а костюммес пригодитчасӧ и мӧдік выступленнёэз коста. Кыдз торйӧтчӧ Вера Александровна, эта мероприятиесӧ нія старайтчасӧ керны традиционнӧйӧн.